Aboliak luko Soroti City kesi moi epote aitiŋakin keda ipaupakec luko Adjumani kotoma airiamun na tolosio koibuga Soroti. Simon Otim, etutuon loko Soroti City FC, ŋesi ikeunit ebe adau ŋesi akapakin aboliak ke ejok. Kere kapaini sapalu, ido da kapijeni abe, erai na abolia na Big League, erai abolia na ilaŋir, netio kake kiro, nara Adjumani Town Council erai team lo mambere so ibole kitor ageunet. Erai rwana na sodit, ido da jeno be erai challenge lo epol, losa itei alosikine game ŋon kede achwaikina ne pol noi, ido da oja alosikinet ebe losa adumun point na uni. Midfield guys, kede ŋaren striking. Roŋo mama tuŋanan na taka biŋara football. Kede striking. But your team is okay. Bote, no, mama, no, mama, no, golo, yata tabai marama. E kanyu na like yes. One on one. One on one. Ben Oruta, apolon ecoloŋ lo egaŋitok ekilab loko Soroti City FC, ŋesi ilipit Iteso alomun kosodete aigaŋ etimu lore. Akosi aitapoet itei ne elwana noi, ipelete so apelekira aituk isirigin toni isirigin toni makasi so apedori agwelun aboisit na epedoro adukokin esawe karai etimu lo kwana ituŋa kere mam erai lo edope etuŋanan, ŋesi ainapeta kosi. Amunyet naka FUFA Big League nesi tolosi erioŋet loka FUFA kanu airereun ekilab lo ikeikino ailaŋlaŋ amunyelet adokitait naka Uganda Premier League. Aboliasio nuka FUFA Big League kesi epote alosit aitodol olapa loikanyet okaru kalo ebunit. Gabriel Esiku kanuka TV East koibuga Soroti. The ball only, check behind. Awareness.